ܒܫܡ ܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ، ܐܡܝܢ. ܩܠܐ ܕܡܟܪܙܬܐ ܕܒܗܪܐ ܡܢ ܡܕܢܚܐ، ܩܪ̈ܝܬܐ ܘܡܠܦܢܘܬܐ ܡܢ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܘܡܢ ܦܘܫܩ̈ܐ ܘܬܫܥܝ̈ܬܐ ܕܐܒܗ̈ܬܐ ܩܕܝܫ̈ܐ ܕܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ ܘܕܟܠܗ ܡܠܦܢ̈ܐ ܕܥܕܬ̈ܐ ܫܠܝܚܝ̈ܐ ܬܒܝܠܝ̈ܐ. ܚܩܪܐ ܘܐܝܩܪܐ، ܐܝܩܪܐ ܘܚܩܪܐ ܠܬܠܝܬܝܘܬܐ ܡܫܒܚܬܐ، ܐܒܐ ܘܒܪܐ ܘܪܘܚ ܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ، ܐܡܝܢ. ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ، ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܒܗܡܙܡܚ ܘܡܟܡܠܚ ܐܗܐ ܫܫܠܬܐ ܕܫܘܪܐ ܠܢ ܒܝܗ ܥܠ ܢܘܗܪܐ، ܥܠ ܟܬܒܐ ܕܚܘܕܪܐ ܘܫܒܘܥܐ ܕܥܕܬܐ. ܫܒܘܥܐ ܕܥܒܪ ܗܘܐ ܠܗ ܗܡܙܡ ܗܘܐ ܠܢ ܒܣ ܕܫܒܘܥܐ ܕܣܘܒܪܐ، ܡܘܕܝ ܗܘܐ ܡܥܢܝܐ، ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܡܫܚܕܬܐ ܕܗܘܐ ܠܗ، ܩܐ ܡܢܝ ܗܘܐ ܠܗ، ܫܘܦܗ ܓܘ ܛܟܣܐ ܕܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ ܡܘܕܝ ܗܘܐ، ܚܕܟܡܐ ܡܢ ܬܐܘܪܝܐ، ܝܥܢܝ تأملات ܒܘܬ ܣܘܒܪܐ ܘܝܣܘܪܐ ܕܝܗ ܒܚܝܘܬܢ. ܗܕܟܐ ܐܘܦ ܥܐܕܐ ܕܡܘܠܕܐ ܒܬ ܥܒܕܚ ܚܕ ܕܟܪܐ ܗܘ ܡܢܕܝ. ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܒܗܡܙܡܚ ܒܣ ܕܙܘܝܚܐ ܕܥܐܕܐ ܕܡܘܠܕܐ ܒ25 ܒܟܢܘܢ. ܐܝܡܢ ܥܒܪܗ ܐܗܐ 25 ܒܟܢܘܢ ܓܘ ܟܪܣܛܝܢܘܬܐ؟ ܒܫܪܝܬܐ ܕܟܪܣܛܝܢܘܬܐ ܓܘ ܡܥܪܒܐ ܟܐ ܡܙܝܚܝ ܗܘܘ ܠܗ ܥܐܕܐ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܕܪܐ ܕܐܪܒܥܐ. ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܡܕܟܘܪܐ ܟܬܒܐ ܕܣܗܕ̈ܐ، ܒܫܢܬܐ 354، ܡܪܐ ܡܕܘܝܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢ ܕܐܢܝ ܣܗܕ̈ܐ، ܡܪܐ ܟܪ̈ܣܛܝܢܐ ܟܐ ܡܙܝܚܝ ܗܘܘ ܠܗ ܥܐܕܐ ܒ25 ܟܢܘܢ ܩܕܡܝܐ. ܚܪܬܐ ܐܘܦ ܣܢ ܐܘܓܘܣܛܝܢ ܡܕܟܘܪܐ ܝܠܗ ܐܗܐ ܡܢܕܝ، ܚܪܬܐ ܘܡܕܟܘܪܐ ܝܠܗ ܡܪܐ ܥܒܪܗ ܐܗܐ ܙܘܝܚܐ ܐܘܦ ܠܐܦܪܝܩܐ ܒܥܕܢܗ ܕܝܠܗ، ܣܒܒ ܕܝܗܘܐ ܐܦܣܩܘܦܐ ܕܗܝܦܘ، ܝܢ ܕܝܠܗ ܬܘܢܝܣ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ. ܓܪܝܓܘܪܝ ܢܙܢܝܙܝ. ܐܘܦ ܗܘ ܡܕܟܘܪܐ ܝܘܚܢܢ ܦܘܡܐ ܕܕܗܒܐ، ܗܘ ܕܡܕܟܘܪܐ ܝܠܗ ܓܘ ܥܕܬܐ ܕܐܢܛܝܟܝ ܫܢܬܐ 386 ܥܒܪܗ ܙܘܝܚܐ ܕ25 ܒܟܢܘܢ ܩܕܡܝܐ. ܣܒܒ ܩܕܡܝܬܐ ܐܝܡܢ ܡܙܝܚܝ ܗܘܘ ܠܗ 6 ܒܟܢܘܢ ܬܪܝܢܐ، ܚܪܬܐ ܫܘܚܠܦ ܠܗܘܢ ܐܗܐ. ܒܣ ܐܗܐ ܥܐܕܐ ܡܐܝܟܐ ܝܠܗ ܒܐܬܝܐ؟ ܗܡܫܐ ܪܒܐ ܐܢܫ̈ܐ ܒܩܪܝ ܕܐܟܝ ܫܩܝܠ ܠܗܘܢ ܘܕܐܟܝ ܡܘܬܒ ܠܗܘܢ ܐܗܐ ܥܐܕܐ ܕܗܘܐ 25 ܒܝܪܚܐ. ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ، ܓܘܓܚ ܠܬܪܝ ܢܘܩܙ̈ܐ. ܚܕ ܡܢܗ ܬܫܥܝܬܢܝܐ ܝܠܗ، ܓܘ 25 ܒܟܢܘܢ ܩܕܡܝܐ، ܓܘ ܡܕܝܢܬܐ ܕܪܗܘܡ، ܥܕܢܐ ܕܗܠܐ ܐܘܪܠܝܢܘܣ، ܫܢܬܐ 270. ܡܢ ܣܒܒ ܝܘܡܢ̈ܐ ܟܐ ܝܪܝܟܝ ܗܘܘ ܘܠܠܝܐ ܟܐ ܟܪܐ ܗܘܘ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܐܗܐ ܡܠܟܐ ܡܘܬܒ ܠܗ ܚܕ ܥܐܕܐ ܙܝܘܚܐ ܝܗܘܐ ܫܡܗ، ܝܗܘܐ ܐܠܗܐ ܕܫܡܫܐ، ܗܘ ܕܠܐ ܦܐܫ ܓܠܝܒܐ، ܘܐܚܢܢ ܝܕܥܚ ܠܝܬ ܚܕ ܐܠܗܐ ܫܒܘܩ ܡܢ ܐܠܗܐ ܫܪܝܪܐ. ܫܢܬܐ 274 ܩܡ ܡܬܒ ܠܗ ܐܗܐ ܡܠܟܐ ܐܘܪܠܝܢܘܣ، ܘܩܡ ܒܢܝ ܠܗ ܗܝܟܠܐ ܓܘ ܪܗܘܡ ܒܓܢܗ، ܩܕ ܦܝܫܝ ܥܒܝܕܐ ܙܘܝܚ̈ܐ ܘܟܠܗ ܓܡܝܬܐ ܕܓܡܥ ܗܘܐ ܓܘܗ ܒܬ ܗܘܐ ܒܕܗܘ ܝܘܡܐ، 25 ܒܟܢܘܢ ܩܕܡܝܐ. ܥܕܬܐ ܒܬܪ ܕܩܘܝ ܠܗ ܓܘ ܪܗܘܡ ܘܡܟܪܙܬܐ ܕܡܪܢ، ܫܩܠ ܠܗ ܠܐܗܐ ܥܐܕܐ، ܩܡ ܡܥܡܕ ܠܗ ܘܩܡ ܥܒܕܝ ܠܗ ܡܘܠܕܐ ܕܡܪܢ 25 ܒܟܢܘܢ ܩܕܡܝܐ. ܘܡܪܢ ܝܠܗ ܛܘܦܣܐ ܕܒܗܪܐ ܕܥܠܡܐ، ܗܘ ܕܝܠܗ ܫܡܫܐ ܕܙܕܝܩܘܬܐ ܟܐ ܩܪܚ ܠܗ. ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܡܚܙܘܝܐ ܓܘ ܟܬܒܐ ܕܡܠܐܟܝ: ܒܬ ܙܪܩܐ ܐܠܘܟܘܢ ܝܐ ܙܕܝ̈ܢܐ ܕܫܡܝ ܫܡܫܐ ܕܙܕܝܩܘܬܐ، ܬܚܘܬ ܓܘܠܦܢܗ ܒܬ ܝܬܒܝܬܘܢ. ܡܠܐܟܝ 2، ܡܠܐܟܝ 4:2، ܒܐܡܪܐ: ܪ̈ܚܡܐ ܕܐܠܗܢ، ܗܘ ܕܩܡ ܣܓܒܪܢ ܓܘ ܙܪܩܐ ܕܡܢ ܠܥܠ، ܩܕ ܒܗܪܢ ܥܠ ܕܐܢܝ ܕܝܢܐ ܝܬܝܒ̈ܐ ܒܚܫܟܐ ܘܛܠܢܝܬ̈ܐ ܕܡܘܬܐ، ܘܡܚܙܐ ܦܨܘܠܝ̈ܬܢ ܠܐܘܪܚܐ ܕܫܠܡܐ. ܠܘܩܐ 1:78. ܘܡܪܢ ܝܕܥܚ ܐܡܝܪܗ: ܐܢܐ ܝܘܢ ܒܗܪܐ ܕܥܠܡܐ، ܗܘ ܕܓܘ ܓܒܪܝ ܠܐ ܐܙܠ ܓܘ ܚܫܟܐ، ܐܠܐ ܒܬ ܗܘܝ ܠܗ ܒܗܪܐ ܕܚܝ̈ܐ. So ܐܕܝܐ ܕܝܠܗ ܡܐܝܟܐ ܐܬܐ ܠܗ ܐܗܐ 25 ܒܝܪܚܐ؟ ܐܘܐ ܡܠܟܐ ܝܗܘܐ ܚܢܦܐ ܝܗܘܐ، ܡܬܒ ܠܗ ܐܗܐ ܥܐܕܐ ܩܐ ܥܐܕܐ ܕܫܡܫܐ ܝܗܘܐ ܥܒܕܐ. ܚܪܬܐ ܒܬܪ ܕܗܡܙܡܢ ܕܐܠܗܐ ܩܘܝ ܠܗ ܘܦܝܫ ܠܗ ܡܘܟܪܙܬܐ، ܩܡ ܫܚܠܦܝ ܠܗ ܐܗܐ ܥܐܕܐ ܟܪ̈ܣܛܝܢܐ ܕܗܘܐ ܥܐܕܐ ܩܐ ܚܩܪܐ ܕܡܪܢ. ܘsecond reason ܬܐܘܠܘܓܝܐ، ܓܪܓ ܦܐܫ ܗܘܐ ܥܒܝܕܐ ܥܐܕܐ ܕܡܘܠܕܐ. ܗܘ ܕܡܚܙܐ ܗܝܡܢܘܬܐ ܫܪܝܪܬܐ ܒܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܡܠܬܐ ܕܐܠܗܐ، ܗܘ ܕܫܩܠ ܠܗ ܦܓܪܐ. ܘܩܐ ܕܫܕܫܬܐ ܕܟܠܗ ܗܪܛܝܩܘܬܐ ܒܕܢ ܕܪܐ ܕܐܪܒܥܐ ܘܚܡܫܐ. ܘܝܫܪܐ ܐܗܐ ܡܘܠܕܐ ܙܘܝܚܐ ܕܝܗ ܕܫܘܪܐ ܠܗ ܒܕܪܐ ܕܐܪܒܥܐ، ܒܕܗܝ ܥܕܢܐ ܬܙܐ ܘܦܪܝܩܐ ܡܢ ܟܢܘܫܬܐ ܕܢܝܩܝܐ 325، ܦܝܫ ܠܗ ܡܘܚܪܡܐ ܐܪܝܘܣ ܒܥܕܢܗ. ܘܐܢܐ ܬܚܡܢܝܬ̈ܐ ܕܐܓܘܢܣܬܝܟ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܒܥܕܢܗ، ܕܝܗܘܐ ܒܐܡܪܐ ܡܫܝܚܐ by adoption ܗܘܐ ܠܗ ܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ، ܚܣ ܠܝ، ܐܝܟ ܕܝܗܘܐ ܐܢܝ ܡܠܘܦܐ. ܡܢ ܗܕܟܐ ܦܝܫ ܠܗ ܡܘܬܒܬܐ ܘܙܘܝܚܐ ܘܚܘܝܕܐ ܕܟܠܗ ܥܕܬ̈ܐ، ܚܕܟܡܐ ܡܢܗ ܕܥܒܝܕ ܠܗܘܢ ܡܬܝ ܘܙܝܚܝ ܠܗ ܐܗܐ ܥܐܕܐ ܒ25 ܒܝܪܚܐ ܩܐ ܚܩܪܐ ܘܓܡܥܬܐ ܕܚܕ ܪܘܚܐ ܘܚܕ ܓܢܐ ܘܚܕ ܓܘܫܡܐ ܕܡܫܝܚܐ. ܡܐܝܟ ܕܝܠܗ ܡܚܙܘܝܐ ܓܘ ܟܬܒܐ ܕܚܘܕܪܐ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܪܙܐ ܓܘܪܐ ܝܗܘܐ، ܗܘ ܛܫܝܐ ܝܗܘܐ ܡܢ ܕܪ̈ܐ ܘܕܪ̈ܐ. ܦܝܫ ܠܗ ܓܠܝܐ ܐܠܢ ܒܚܪܬܐ ܕܕܪܐ. ܝܚܝܕܝܐ ܗܘ ܕܝܗܘܐ ܓܘ ܥܘܒܐ ܕܒܒܗ، ܕܝܢܐ ܒܫܩܠܐ ܡܢ ܝܘܚܢܢ ܐܘܢܓܠܣܛܐ، ܗܘ ܕܐܬܐ ܠܗ ܘܫܩܠ ܠܗ ܒܕܘܡܝܐ ܕܪܝܓܐ ܒܫܦܩܬ، ܗܘ ܡܘܕܝ ܠܗ ܘܓܠܝ ܠܗ ܩܐܠܢ ܗܝܡܢܘܬܢ ܒܬܠܝܬܝܘܬܐ ܩܕܝܫܬܐ. ܐܝܬܠܢ ܚܕܐ ܥܘܢܝܬܐ ܐܚܪܬܐ ܕܝܠܗ ܒܐܡܪܐ: ܝܐ ܡܠܟ̈ܐ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܡܠܟ̈ܐ، ܫܩܘܠܘܢ ܬܓܐ ܡܢ ܪܫܘܟܘܢ، ܣܓܘܕܘܢ ܠܒܪܘܢܐ ܒܘܟܪܐ ܩܕܝܫܐ ܕܗܘܐ ܠܗ ܡܢ ܡܪܝܡ ܛܘܒܢܝܬܐ، ܐܬܐ ܠܗ ܠܦܘܪܩܢܐ ܕܥܠܡܐ. ܫܘܒܚܐ ܠܟ ܡܪܢ، ܫܘܒܚܐ ܠܟ ܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ. ܒܪܝܟܐ ܝܠܗ ܗܘ ܕܩܡ ܦܪܩ ܠܢ ܡܘܠܕܐ. ܙܒܢܐ ܕܡܘܠܕܐ ܓܘ ܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܫܩܠ ܪܒܐ ܫܘܦܐ. ܚܙܝܬܘܢ ܟܐ ܩܪܚ ܓܘ ܪܙܐ ܕܚܕܒܫܒܐ ܩܕܡܝܐ ܕܥܐܕܐ ܕܡܘܠܕܐ، ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܕܡܬܝ، ܩܦܠܐܘܢ 2 ܗܠ 18. ܗܘ ܕܝܠܗ ܡܕܘܥܐ ܒܘܬ ܡܓܘܫ̈ܐ ܘܬܝܬܐ ܠܟܣ ܝܫܘܥ ܝܠܕܐ، ܘܥܪܩܬܐ ܕܟܠܦܬ ܩܕܝܫܬܐ ܠܡܨܪܝܢ، ܘܣܗܕܘܬܐ ܕܒܢܘܢ̈ܐ ܕܐܘܪܫܠܡ. ܘܪܙܐ ܬܪܝܢܐ ܕܚܕܒܫܒܐ ܬܪܝ، ܗܕܟ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܣ ܕܠܘܩܐ 2، ܒܘܬ ܚܬܢܬܐ ܕܡܫܝܚܐ ܘܡܩܪܒܬܐ ܓܘ ܗܝܟܠܐ، ܥܕܢܐ ܕܦܨܚܐ، ܘܚܪܬܐ ܬܠܩܬܐ ܓܘ ܗܝܟܠܐ. ܡܢܕܝ ܕܬܠܬܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܒܚܙܝܬܘܢ، ܓܘ ܕܐܢܝ ܫܒ̈ܥܐ ܕܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ ܕܝܠܗ ܡܘܬܒܬܐ ܕܡܘܠܕܐ، ܝܢ ܕܝܠܗ ܐܣܝܪܐ ܙܐ ܒܣܘܒܪܐ ܘܡܘܠܕܐ ܡܘܕܠܐ، ܝܡܪܝ ܠܗ ܫܒܥܐ ܕܒܬܪ ܝܠܕܐ، ܒܬܪ ܡܘܠܕܐ. ܚܙܝܬܘܢ ܥܐܕܐ ܕܒܬܘܠܬܐ ܘܩܕܝܫܬܐ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܛܘܒܢܝܬܐ، ܝܡܐ ܕܝܫܘܥ ܦܪܘܩܢ ܡܪܢ ܘܐܠܗܢ، ܟܐ ܡܙܝܚܐ ܠܗ ܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ ܐܗܐ ܥܐܕܐ ܗܪ ܒܬܪ ܡܘܠܕܐ ܕܡܪܢ. ܩܕ ܡܚܙܘܝܐ ܝܢܐ ܐܒܗ̈ܬܐ ܕܥܕܬܐ ܫܘܦܐ ܕܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܓܘ ܡܕܒܪܢܘܬܐ ܘܦܘܪܩܢܐ ܦܝܫ ܠܗ ܓܠܝܐ ܐܠܢ، ܘܫܘܦܗ ܕܝܠܗ ܓܘ ܥܕܬܐ، ܘܪܙܐ ܕܓܫܡܢܬܐ ܕܫܩܠ ܠܗ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܡܠܬܐ ܕܐܠܗܐ ܡܢܗ ܦܓܪܐ. ܘܙܝܚܚ ܠܗ ܐܚܢܢ ܝܡܪܚ ܕܘܟܪܢܐ ܕܡܪܝܡ، ܐܡܐ ܕܡܫܝܚܐ، ܗܘ ܕܝ ܢܦܠ ܒܝܘܡܐ ܕܥܪܘܒܬܐ ܬܪܝܢܝܬܐ ܡܢ ܒܬܪ ܥܐܕܐ ܕܝܠܕܐ، ܝܢ ܥܪܘܒܬܐ ܩܕܡܝܬܐ. ܘܝܕܥܚ ܐܗܐ ܕܘܟܪܢܐ ܘܐܗܐ ܥܐܕܐ ܦܝܫ ܠܗ ܡܘܥܒܪܐ ܒܝܕ ܦܛܪܝܪܟܐ ܡܪܝ ܝܫܘܥܝܗܒ ܫܢܬܐ ܕ649. ܐܘܢ ܛܠܒ ܠܗ ܕܦܐܫ ܙܘܝܚܐ ܥܐܕܐ ܕܡܘܠܕܐ، ܕܡܚܙܐ ܡܕܒܪܢܘܬܐ ܕܦܘܪܩܢܐ ܕܗܘܐ ܠܗ ܒܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܐܘܪܚܐ ܕܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܒܬܘܠܬܐ ܘܩܕܝܫܬܐ ܕܫܩܠ ܠܗ ܦܓܪܐ ܡܢܗ، ܘܦܐܫ ܙܘܝܚܐ ܐܘܦ ܕܘܟܪܢܐ ܕܐܗܐ ܒܬܘܠܬܐ ܩܕܝܫܬܐ ܕܫܘܦܗ ܝܠܗ ܪܒܐ ܓܘܪܐ ܓܘ ܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ، ܝܥܒܕܚ ܩܐܠܗ ܬܠܬܐ ܕܘܟܪ̈ܢܐ. ܐܘܦܢ ܡܪܝ ܝܫܘܥܝܗܒ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܡܘܥܒܪܗ ܠܗ ܕܦܐܫ ܙܘܝܚܐ، ܐܝܢܐ ܡܚܙܘܝܐ ܝܢܐ ܐܢ ܥܐܕ̈ܐ ܘܕܘܟܪ̈ܢܐ ܝܗܘܐ ܡܢ ܩܕܡ ܡܪܝ ܝܫܘܥܝܗܒ ܡܬܒܐ ܠܗ، ܣܒܒ ܡܪܝ ܝܫܘܥܝܗܒ ܡܘ ܥܒܕ ܠܗ؟ ܩܘܪܩܙܐ ܠܗ ܟܠܗ ܡܘܕܠܐ، ܛܘܟܣܐ ܠܗ، ܡܘܪܝܙܐ ܠܗ ܩܕ ܟܠܗ ܥܕܬ̈ܐ ܫܪܝ ܡܦܠܘܚܐ. ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܟܬܒܐ ܕܓܢܬܐ ܕܒܘܣܡܐ ܓܘ ܕܪܐ ܕ10، ܪܒܐ ܦܘܫܩܐ ܠܩܪܝܬܐ ܕܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܕܥܬܝܩܬܐ ܘܚܕܬܐ، ܐܝ ܕܦܝܫܝ ܩܪܝܐ ܓܘ ܫܢܬܐ ܛܟܣܝܬܐ. ܘܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܐܢ ܕܘܟܪܢܐ ܕܡܪܝܡ ܒܬܘܠܬܐ ܩܕܝܫܬܐ ܚܕܐ ܓܗܐ ܦܐܫ ܗܘܐ ܥܒܝܕܐ، ܗܘ ܕܝܗܘܐ ܗܘ ܫܒܘܥܐ ܕܒܬܪ ܡܘܠܕܐ. ܐܘܦ ܙܐ ܟܠܗ ܛܒܥܝܬ̈ܐ ܘ مخطوطات ܕܥܕܬܐ ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܚܕܐ ܓܗܐ ܦܐܫ ܗܘܐ ܥܒܝܕܐ. ܐܝܢܐ ܚܪܬܐ ܥܕܬܐ ܡܘܥܒܪܗ ܬܪܝ ܕܘܟܪ̈ܢܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܒܪܝܫܗ، ܐܝܢ ܕܚܕ ܡܢܗ ܝܠܗ ܗܘ ܩܕܡܝܐ ܕܡܚܙܝܐ ܫܘܦܐ ܕܡܪܬܝ ܡܪܝܡ، ܕܘܟܪܢܐ ܩܕܡܝܐ ܕܝܗܘܐ ܕܚܠܬܐ ܕܡܪܬܝ ܡܪܝܡ، ܡܚܙܝܐ ܫܘܦܐ ܕܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܓܘ ܡܪܝܡ ܒܬܘܠܬܐ ܘܩܕܝܫܬܐ ܓܘ ܥܕܬܐ، ܕܐܬ ܠܐ ܝܠܗ ܐܝܟ ܦܪܣܒܝܬܪܝܐ ܐܡܪܝ ܝܗܘܐ ܠܝܬ ܠܗ ܗܝܟ ܫܘܦܐ ܒܬܪ ܡܪܢ ܦܝܫ ܠܗ ܝܠܝܕܐ ܡܢܗ، ܦܪܩ ܠܗ ܫܘܦܗ ܐܚܪܢܐ. ܘܗܕܟ ܐܘܦ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܠܐ ܝܠܗ ܡܚܙܘܝܐ ܦܪܩ ܠܗ ܫܘܦܗ. ܙܐ ܒܝܕܥܚ ܓܘ ܚܠܘܠܐ ܕܡܪܢ ܫܘܪܟ ܠܗ ܓܘܗ، ܗܘ ܕܝܗܘܐ ܓܘ ܩܢܐ ܡܕܝܢܬܐ ܕܓܠܝܠܐ. ܝܕܥܚ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܥܡ ܡܪܢ ܝܗܘܐ ܘܠܐ ܝܗܘܐ ܫܒܝܩܬܐ، ܘܠܐ ܡܪܢ ܫܒܝܩܐ ܗܘܐ، ܐܠܐ ܗܠ، ܐܘܦ ܗܠ ܨܠܘܬܐ ܕܡܪܢ ܘܡܘܬܐ ܕܝܗ، ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܥܡܗ ܘܒܬܪ ܗܕܟ ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܝܗܘܐ ܓܘ ܬܠܡܝ̈ܕܐ، so ܫܘܦܗ ܠܐ ܝܠܗ ܦܪܩܐ ܡܢ ܒܬܪ ܕܝܠܗ ܡܘܠܕܐ ܕܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ ܗܘܝܐ ܘܫܩܠܐ ܝܠܗ ܦܓܪܐ ܡܢܗ. ܐܠܐ ܐܚܢܢ ܡܝܩܪܚ ܠܗ ܘܙܝܚܚ ܠܗ ܕܘܟܪܢܐ ܘܝܗܒܚ ܠܗ ܛܘܒ̈ܐ ܗܪ ܐܝܟ ܕܐܝܢ ܛܠܒ ܠܗ، ܘܡܣܩܚ ܫܘܒܚܐ ܠܐܠܗܐ ܒܡܕܒܪܢܘܬܐ ܐܠܗܝܬܐ ܕܗܘܐ ܠܗ ܒܐܘܪܚܐ ܕܐܗܐ ܒܬܘܠܬܐ ܘܩܕܝܫܬܐ ܡܓܘܒܝܬܐ ܡܪܝܡ. ܨܠܘܬܗ ܗܘܝܐ ܥܡܘܟܘܢ. ܕܘܟܪܢܐ ܩܕܡܝܐ ܐܡܪܚ ܕܫܘܦܐ ܕܝܗ ܘܐܝܩܪܐ ܕܝܗ. ܕܘܟܪܢܐ ܕܬܪܝ ܐܝܬ ܠܗ ܢܛܪܝ ܠܙܪܥܐ ܩܪܚ ܠܗ. ܙܪܥܐ ܢܛܪܝ، ܩܕܡܬܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܚܩܠܢ̈ܐ ܘܙܪܥܐ. So ܝܐܡܪܝ ܒܨܠܘܬܐ ܕܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܦܝܫܝ ܗܘܘ ܢܛܝܪ̈ܐ، ܐܝ ܛܠܒܐ ܡܢ ܒܪܘܢܗ ܐܝܟ ܕܛܠܒ ܠܗ ܓܘ ܚܠܘܠܐ ܕܩܢܐ ܕܓܠܝܠܐ. ܐܘܦ ܙܐ ܢܛܪܝ ܠܙܪܥܐ، ܝܥܢܝ ܢܛܪܝ ܠܙܪܥܐ ܕܚܩܠܐ ܡܢܝ، ܚܩܠܐ ܕܡܫܝܚܐ ܘܙܪܥܐ ܝܘܚ ܐܚܢܢ ܙܐ. ܐܝ ܕܗܘܝܐ ܨܠܘܝܐ ܒܘܬ ܚܛܪܢ. ܘܕܘܟܪܢܐ ܕܬܠܬܐ ܝܠܗ ܕܘܟܪܢܐ ܕܫܘܢܝܐ. ܐܢܐ ܝܢܐ ܕܘܟܪ̈ܢܐ ܕܦܝܫܝ، ܐܚܢܢ ܐܝܬ ܠܢ ܨܘܡܐ ܕܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܐܘ ܐܚܪܝܐ. ܐܝܐ ܟܠܗ ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܡܕܒܪܢܘܬܐ ܘܐܘܪܚܐ ܕܛܟܣܐ ܕܦܝܫ ܠܗ ܡܘܬܒܐ ܓܘ ܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ، ܘܝܣܘܪܐ ܕܝܗ ܒܘܬ ܣܘܪܓܕܐ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܢ. ܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܗܡܙܡܚ، ܐܝܡܢ ܫܘܚܠܦ ܠܗ ܣܘܪܓܕܐ ܕܝܗ ܡܢ 6 ܒܝܪܚܐ ܝܢ 7 ܒܝܪܚܐ ܐܠ 25 ܒܟܢܘܢ، ܫܢܬܐ ܕ1964 ܗܘܐ ܠܗ ܫܘܚܠܦܐ، ܥܕܢܐ ܕܦܛܪܝܪܟܐ ܡܪܝ ܐܝܫܝ ܫܡܥܘܢ، ܐܘ ܡܢ ܕܩܡ ܥܒܕ ܠܗ ܠܐ ܩܐ ܚܕ ܣܒܒ ܚܪܒܐ، ܐܠܐ ܩܐ ܚܕ ܣܒܒ ܪܒܐ ܛܒܐ، ܝܗܘܐ ܕܚܝܕ ܗܘܐ ܠܗ ܓܘ ܫܡܐ ܕܡܫܝܚܐ ܕܟܠܢ ܨܠܚ ܗܘܐ ܡܘܕܠܐ ܘܙܝܚܚ ܠܗ ܐܗܐ ܥܐܕܐ ܡܘܕܠܐ، ܡܢ ܓܒܐ ܕܟܠ ܚܕ ܥܒܕ ܠܗ ܒܟܝܦܗ. So ܣܘܪܓܕܐ ܕܥܕܬܐ ܒܢܝܐ ܝܢܐ ܠܬܪܝ ܣܘܪ̈ܓܕܐ، ܣܘܪܓܕܐ ܕܝܘܠܝܘܣ ܩܝܣܪ ܘܣܘܪܓܕܐ ܕܓܪܝܓܘܪܝܘܣ. ܐܢܐ ܬܪܝ ܣܘܪ̈ܓܕܐ ܐܘܦ ܐܢ ܝܢܐ ܩܕܡܝ̈ܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ، ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܝܕܝܥܐ ܒܣܘܪܓܕܐ ܡܕܢܚܝܐ، ܗܘ ܩܕܡܝܐ. ܗܘ ܐܚܪܢܐ ܣܘܪܓܕܐ ܡܥܪܒܝܐ، ܝܢ ܕܝܘܠܝܘܣ ܩܝܣܪ ܝܠܗ ܣܘܪܓܕܐ ܩܕܡܝܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܝܕܝܥܐ ܡܕܢܚܝܐ، ܘܕܓܪܝܓܘܪܝܘܣ ܗܘ ܣܘܪܓܕܐ ܡܥܪܒܝܐ. ܐܝܢܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܒܬܪܘܢܬܗ، ܒܕܘܙܘܬܐ ܬܪܘܢܬܗ ܝܢܐ ܡܥܪܒܝ̈ܐ ܐܢܐ. ܣܒܒ ܝܘܠܝܘܣ ܩܝܣܪ ܝܠܗ ܡܥܪܒܝܐ ܘܓܪܝܓܘܪܝܘܣ ܝܠܗ ܡܥܪܒܝܐ. ܣܘܪܓܕܐ ܕܝܘܠܝܘܣ ܩܝܣܪ ܕܝܠܗ ܒܡܕܢܚܝܐ ܝܢ ܥܬܝܩܐ ܒܫܢܬܐ ܕ46 ܡܢ ܩܕܡ ܡܫܝܚܐ. ܐܗܐ ܣܘܪܓܕܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܡܘܪܝܙܐ ܐܝܟ ܒܥܘܬܐ ܕܝܘܠܝܘܣ ܩܝܣܪ، ܕܝܗܘܐ ܒܡܢܝ؟ ܒܦܣܣܐ ܕܚܕ ܕܝܗܘܐ ܫܡܗ ܣܘܣܟܢܘܣ ܕܐܠܟܣܢܕܪܝܐ، ܗܘ ܕܝܗܘܐ ܚܕ astronomy، ܐܢܫܐ ܝܕܝܥܐ ܝܗܘܐ. ܘܙܒܢܐ، ܒܙܒܢܐ ܘܫܢ̈ܐ. ܦܝܫ ܠܗ ܡܫܝܚܐ ܣܘܪܓܕܐ ܬܚܘܬ 365 ܝܘܡܢ̈ܐ ܘܪܘܒܥܐ. ܒܙܒܢܐ ܕܩܘܣܛܢܛܝܢܘܣ ܡܠܟܐ، ܟܕ ܦܝܫ ܠܗ ܡܘܪܝܙܐ ܟܪܝܢܝܩܘܢ ܩܕܡܝܐ ܕܡܪܝ ܝܘܣܝܦܘܣ ܕܩܝܣܪܝܐ، ܟܪܝܢܝܩܘܢ ܝܥܢܝ تاريخ الكنيسة. ܦܝܫ ܠܗ ܡܘܪܝܙܐ ܐܘܦ ܫܒܘܥܐ ܐܝܟ ܕܝܠܕܐ ܘܕܢܚܐ ܘܕܨܘܡܐ ܘܫܪܟܐ ܕܝܗ، ܝܥܢܝ ܐܝܡܢ ܙܝܚܝ ܠܗ ܘܐܝܡܢ ܥܒܕܝ ܠܗ. ܘܕܘܟܪ̈ܢܐ ܦܝܫܝ ܥܒܝܕܐ ܒܦܠܢ ܫܒܘܥܐ ܘܦܠܢ ܝܘܡܢ̈ܐ. ܝܥܢܝ ܐܝܬ ܗܘܐ ܥܒܕܬܐ ܕܕܘܟܪ̈ܢܐ ܗܠܐ ܡܢ ܩܕܡ، ܒܣ ܥܕܢܐ ܕܩܘܣܛܢܛܝܢܘܣ ܡܠܟܐ ܦܝܫ ܠܗܘܢ ܡܘܪܝܙܐ. ܗܕܟܐ ܐܘܦ ܣܘܪܓܕܐ ܕܝܘܠܝܘܣ ܩܝܣܪ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܡܘܦܠܚܐ ܒܟܠ ܟܪ̈ܣܛܝܢܐ، ܡܕܝܢܬ̈ܐ ܘܥܕܬ̈ܐ. ܘܣܘܪܓܕܐ ܕܝܘܠܝܘܣ ܩܝܣܪ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܝܕܝܥܐ ܒܣܘܪܓܕܐ ܡܥܪܒܝܐ ܚܕܬܐ، ܒܫܘܚܬܐ ܕܙܒܢܐ ܘܫܢܬܐ ܚܕܬܐ، ܘܒܣܘܪܓܕܐ ܕܝܘܠܝܘܣ ܝܗܘܐ ܝܘܡܢ̈ܐ ܝܗܘܐ 665، 365 ܝܘܡܢ̈ܐ ܘܪܘܒܥܐ ܟܠܗ ܫܢܬܐ. ܡܢ ܗܕܟܐ ܐܢܐ ܣܘܪ̈ܓܕܐ ܟܠܗ ܒܢܝܐ ܝܢܐ، ܣܗܪܢܝܐ ܝܢܐ ܘܫܡܫܝܐ ܝܢܐ. ܝܥܢܝ ܝܐܡܪܚ ܠܗ التقويم القمري والتقويم الشمسي. ܘܟܢܘܫܬܐ ܕܢܝܩܝܐ ܦܝܫ ܠܗ ܬܘܚܦܬܐ ܩܝܡܬܐ ܕܚܕܒܫܒܐ، ܩܝܡܬܐ ܒܚܕܒܫܒܐ، ܡܢ ܒܬܪ ܣܗܪܐ كامل ܒܗܘܝܐ ܝܗܘܐ ܒܚܘܬܡܐ ܕܝܪܚܐ ܕܐܕܪ، ܦܝܫܐ ܗܘܐ ܥܒܝܕܬܐ ܩܝܡܬܐ ܕܡܪܢ. ܘܓܘ ܡܚܘܢܘܬܐ ܕܙܒܢܐ ܕܡܪܝ ܐܠܝܐ ܒܪ ܫܢܝܐ ܡܝܛܪܦܘܠܝܛܐ ܕܨܘܒܐ، ܫܢܬܐ ܕ1048، ܒܣ ܗܕܐ ܝܠܗ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܦܘܠܓܐ ܒܥܕܬ̈ܐ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܥܐܕܐ ܕܩܝܡܬܐ. ܘܠܐܟܐ ܒܬ ܡܕܟܪܚ ܘܡܬܪܓܡܚ ܠܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܚܙܐ ܠܗܘܢ ܒܚܘܬܡܐ ܘܡܚܘܢܘܬܐ ܕܦܪ̈ܨܘܦܐ ܕܟܬܒ ܠܗܘܢ ܐܗܐ ܐܣܚܬܐ ܕܡܪܝ ܐܠܝܐ. ܗܕܟܐ ܡܙܝܘܕܐ ܝܠܗ ܘܡܕܟܪܬܐ ܕܐܗܐ ܩܘܡܬܐ ܗܘܐ ܠܗ ܡܩܪܨܝܬܐ، ܐܝ ܡܪܝ ܐܠܝܐ ܝܠܗ ܒܟܬܒܐ. ܒܝܠ ܟܪ̈ܣܛܝܢܐ ܥܠ ܚܘܫܒܢܐ ܕܦܨܚܐ ܘܨܘܡܐ. ܡܢܗ ܕܥܒܝܕ ܠܗܘܢ ܚܕܒܫܒܐ ܩܕܡܝܐ ܒܝܘܡܐ ܕ6 ܒܝܪܚܐ ܕܢܝܣܢ، ܘܡܢܗ ܕܥܒܝܕ ܠܗܘܢ ܒܝܘܡܐ ܕ13 ܒܝܪܚܐ ܕܢܝܣܢ، ܘܐܢܝ ܕܥܒܝܕ ܠܗܘܢ ܒܝܘܡܐ ܕ6 ܒܢܝܣܢ، ܐܢܝ ܝܢܐ ܡܠܟܝ̈ܐ ܘܓܪܝܓܘܪ̈ܝܐ ܘܦܪ̈ܢܓܝܐ ܘܩܘܦܛܝ̈ܐ. ܘܐܢܝ ܕܥܒܝܕ ܠܗܘܢ ܩܝܡܬܐ ܒܝܘܡܐ ܕ13 ܒܢܝܣܢ، ܐܢܝ ܝܢܐ ܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ ܘܥܕܬܐ ܣܘܪܝܝܬܐ ܘܐܪ̈ܡܢܝܐ ܘܟܘܫܝ̈ܐ ܘܡܪ̈ܘܢܝܐ. ܨܠܐ ܠܗ ܢܘܗܪܐ ܥܠ ܬܪܘܝ ܓܒ̈ܐ، ܬܪܘܝ ܥܐܕ̈ܐ، ܕܐܟܝ ܕܚܙܐ ܠܗܘܢ ܟܗܢ̈ܐ ܘܡܫܡܫܢ̈ܐ ܝܚܝܕܝ̈ܐ ܘܡܗܘܡܢ̈ܐ، ܘܙܝܠ ܠܗܘܢ ܡܢ ܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ ܘܡܢ ܥܕܬܐ ܣܘܪܝܝܬܐ، ܕܚܙܐ ܠܗܘܢ ܐܗܐ ܒܗܪܐ ܒܨܠܝܐ ܥܠ ܕܐܗܐ ܣܘܙܓܪܐ ܕܗܘܐ ܠܗ. ܥܐܕܐ ܕܡܘܠܕܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܐܝܬ ܠܗ ܚܕ ܫܘܦܐ ܪܒܐ ܓܘܪܐ ܓܘ ܥܕܬܐ. ܟܠ ܫܢܬܐ ܐܚܢܢ ܥܒܪܚ ܓܘܗ. ܡܢ ܗܕܟܐ ܚܕܟܐ ܒܗܡܙܡܚ ܥܠ ܫܢܬܐ ܚܕܬܐ ܕܝܘܚ ܥܒܪܐ ܓܘܗ. ܟܠ ܡܘܠܕܐ ܡܘ ܝܠܗ ܡܥܢܝܘܗ؟ ܐܬܐ ܠܗ ܥܐܕܐ ܘܐܬܐ ܠܢ ܥܘܡܪܐ ܐܝܟ ܟܠ ܫܢܬܐ، ܠܒܫܝܬ̈ܐ ܚܕ̈ܬܐ ܘܐܘܪܩܠܐ as usual. ܗܠܒܬ ܠܐ ܟܠܢ، ܚܕܟܡܐ. ܐܬܐ ܠܢ ܥܘܡܪܐ ܡܢ ܩܡ ܬܪܥܐ ܚܘܕܬܐ ܘܫܦܝܪܐ، ܐܝܢܐ ܡܢ ܓܘܐ ܡܪܢ ܝܕܥ ܡܘܕܝ ܓܘ ܠܒܘ̈ܬܢ. ܫܢܬܐ ܚܕܬܐ، ܥܠ ܒܪܝܬܐ ܚܕܬܐ، ܥܠ ܡܘܠܕܐ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܠܐ ܝܠܗ ܐܚܟܝ ܡܘܠܕܐ ܕܡܪܢ، ܝܠܗ ܡܘܠܕܐ ܕܝܢ ܥܡ ܡܪܢ. ܡܪܢ ܦܝܫܠܗ ܗܘܝܐ، ܐܘܦ ܐܚܢܢ ܦܝܫܠܢ ܗܘܝܐ. ܣܒܒ ܗܕܟܐ ܐܡܝܪܗ ܓܘ ܩܘܪ̈ܢܬܝܐ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ، ܩܘܪ̈ܢܬܝܐ ܒܝܬ، ܩܦܠܐܘܢ ܕ5 ܓܪܓܐ ܕ17: ܟܠ ܡܢ ܕܝܠܗ ܕܡܫܝܚܐ، ܒܪܝܬܐ ܚܕܬܐ ܝܠܗ. ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܥܬܝܩ̈ܐ ܥܒܪ ܠܗܘܢ، ܟܠ ܡܢܕܝ ܗܘܐ ܠܗ ܚܕܬܐ. ܟܠ ܡܢܕܝ ܗܘܐ ܠܗ ܚܕܬܐ. ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܥܬܝܩ̈ܐ. ܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܥܬܝܩ̈ܐ ܝܠܗ ܒܪܢܫܐ ܥܬܝܩܐ. ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ، ܕܐܟܝ ܡܨܚ ܝܠܦܚ ܡܢ ܚܝܘܬܢ ܕܥܒܪܐ ܓܘ ܕܐܢܝ ܫܢ̈ܐ ܕܥܒܪ ܠܗܘܢ؟ ܡܘܕܝ ܝܘܚ ܡܨܝܐ ܡܕܪܙܚ؟ ܗܘ ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ، ܡܢ ܩܕܡ ܕܥܒܕܚ any plan ܩܐ ܫܢܬܐ ܚܕܬܐ، ܓܫܩܚ ܠܚܝܘܬܢ ܕܐܟܝ ܝܠܗ ܒܚܫܐ، ܡܘܕܝ ܝܘܚ ܒܥܒܕܐ، ܡܘܕܝ ܝܘܚ ܗܡܙܘܡܐ، ܡܢ ܡܢܝ ܝܘܚ ܒܩܝܡܐ ܒܝܬܒܐ، ܡܘܕܝ ܝܘܚ ܚܘܕܬܐ. ܐܬܘܚ ܡܢ ܓܢܢ ܨܚܨܝܚ ܠܗ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܒܕ ܥܒܕܝܬܘܢ ܩܐ ܫܢܬܐ ܚܕܬܐ. ܡܘ ܝܢܐ ܦܨܘܠܝܬܘܟ ܐܚܘܢܝ ܩܐ ܫܢܬܐ ܚܕܬܐ ܡܢ ܓܒܐ ܪܘܚܢܝܬܐ؟ ܫܢ̈ܐ ܒܬ ܥܒܪܝ ܘܬܠܓܐ ܒܬ ܢܦܠ ܥܠ ܛܘܪ̈ܢܐ، ܘܟܘܣܢ ܒܬ ܚܘܪ ܘܒܬ ܚܣܪܚ ܓܢܢ. ܪܥܫܚ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܘܐܡܪܚ ܒܣܐ ܩܐ ܚܝܘܬܐ ܕܥܒܪ، ܘܨܠܒܚ ܠܗ ܒܪܢܫܢ ܥܬܝܩܐ، ܐܢܝ ܕܝܢܐ ܫܗܘܬܝܬ̈ܐ ܘܦܘܠܚܢ̈ܐ ܕܐܗܐ ܥܠܡܐ ܒܝܫ̈ܐ، ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܣܪ̈ܝܬܐ، ܚܝܘܬܐ ܕܙܢܝܘܬܐ، ܚܝܘܬܐ ܕܚܛܝܬܐ، ܕܘܓܠܐ، ܛܐܘܠܬܐ ܕܩܘܡܪ، ܦܬܚܬܐ ܕܦܠܐ، ܦܘܠܚܢܐ ܕܚܪ̈ܫܐ، ܪܦܚ ܠܗܘܢ ܒܪܩܕܠܢ. ܒܪܢܫܐ ܥܬܝܩܐ ܥܒܪܗ، ܘܗܐ ܟܠ ܡܢܕܝ ܗܘܐ ܠܗ ܚܕܬܐ. ܩܡ ܚܕܬ ܠܢ ܡܪܢ ܒܡܥܡܘܕܝܬܐ ܕܝܗ، ܘܚܘܕܬ ܠܢ، ܦܝܫܠܢ ܝܠܝܕܐ ܒܪܢܫܐ ܚܕܬܐ ܒܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܡܘ ܝܢܐ plans ܕܝܘܟ ܩܐ ܕܐܝܐ ܫܢܬܐ ܐܚܘܢܝ؟ ܦܪܦܘܠܢ ܒܝܘܟ، ܬܘ ܒܩܪ ܓܢܘܟ، ܡܘ ܡܨܬ ܥܒܕܬ ܩܐ ܕܐܝܐ ܫܢܬܐ؟ ܕܐܟܝ ܡܨܬ ܒܚܝܠܐ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܫܚܠܦܬ ܠܗ ܚܝܘܬܘܟ؟ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܩܐ ܕܐܢܝ ܕܒܥܝ ܫܚܠܦܝ ܘܒܩܘܪܐ ܝܢܐ ܕܐܟܝ ܫܚܠܦܚ. ܪ̈ܗܘܡܝܐ 12 ܓܪܓܐ 2 ܐܡܪܐ: ܠܐ ܕܡܝܬܘܢ ܠܐܗܐ ܥܠܡܐ، ܐܠܐ ܫܚܠܦܘܢ ܒܚܕܬܬܐ ܕܪܥܝܢܘܟܘܢ، ܕܡܨܝܬܘܢ ܦܪܫܝܬܘܢ ܨܒܝܢܐ ܕܐܠܗܐ ܛܒܐ ܘܒܣܝܡܐ ܘܓܡܝܪܐ. ܐܡܝܢ. ܒܛܠܒܐ ܝܠܗ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ، ܘܡܕܘܥܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܐܢܝ ܕܒܛܠܒܐ ܝܢܐ ܕܐܟܝ ܫܚܠܦܝ. ܐܡܪܐ: ܫܚܠܦܘܢ ܪܥܝܢܘܟܘܢ، ܝܥܢܝ ܬܚܡܢܝܬܘܟܘܢ، ܝܥܢܝ your thoughts. ܪܥܝܢܐ، ܣܒܒ ܟܠ ܡܢܕܝ ܫܪܐ ܡܢ ܬܚܡܢܬܐ، ܘܚܪܬܐ ܐܢܝ thoughts ܫܚܠܦܝ ܘܓܪܘܣܝ ܝܗܒܝ ܚܕ ܫܟܠܐ، ܘܐܗܐ ܫܟܠܐ ܟܠܐ ܒܪ̈ܥܫܝܬܐ ܕܒܪܢܫܐ، ܝܥܢܝ أحاسيس، ܘܚܪܬܐ become your personality. ܦܠܛܐ شخصية ܕܝܘܟ، ܡܢ thoughts ܕܝܘܟ، ܡܢ ܪܥܝܢܐ ܕܝܘܟ. ܫܚܠܦܚ ܩܕܡܝܬܐ ܪܥܝܢܢ. ܩܡܘ ܝܐܡܪ ܦܘܠܘܣ ܫܚܠܦܚ ܪܥܝܢܢ؟ ܣܒܒ ܒܛܠܒܐ ܝܬܘܢ ܕܝܕܥܝܬܘܢ ܪܙܝܘܬܐ ܕܐܠܗܐ، ܠܐ ܝܠܗ؟ ܠܐ ܝܬܘܢ ܒܐܡܪܐ ܓܘ ܨܠܘܬܐ ܡܪܢܝܬܐ، ܢܗܘܐ ܪܙܝܘܟ ܕܐܟܝ ܕܒܫܡܝܐ؟ ܒܐܡܪܐ ܩܕ ܝܕܥܝܬܘܢ ܪܙܝܐ ܕܒܒܐ ܕܒܫܡܝܐ، ܕܡܨܝܬܘܢ ܦܪܫܝܬܘܢ ܨܒܝܢܐ ܕܐܠܗܐ. ܛܒܐ ܝܠܗ ܘܒܣܝܡܐ ܘܟܡܝܠܐ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܨܒܝܢܐ ܕܐܠܗܐ. ܡܠܝܐ ܡܢ ܚܘܒܐ ܘܪ̈ܚܡܐ. ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܥܬܝܩ̈ܐ ܥܒܪܘܢ. ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܟܠ ܡܢܕܝ ܗܘܐ ܠܗ ܚܕܬܐ. ܚܝܘܬܐ ܚܕܬܐ. ܐܚܘܢܝ، ܫܚܠܦ ܪܥܝܢܘܟ، ܒܬ ܫܚܠܦܬ ܐܘܦ ܡܢ ܩܡ ܬܪܥܐ. ܐܢ ܓܘܐ ܕܟܣܐ ܠܐ ܝܠܗ ܬܡܝܙ، ܐܘܦ ܐܢ ܠܓܠܓܬ ܠܗ ܟܣܐ ܡܢ ܩܡ ܬܪܥܐ، ܗܪ ܫܚܬܢܐ ܦܐܫ. ܒܝܬ ܩܒܪ̈ܘܬܐ ܫܦܝܪ̈ܐ ܝܢܐ ܡܢ ܩܡ ܬܪܥܐ، ܐܚܟܝ ܡܢ ܓܘܐ ܡܠܝܐ ܝܢܐ ܓܪ̈ܡܐ ܚܡܝܩ̈ܐ. ܫܚܠܦ ܪܥܝܢܘܟ ܒܩܪܒܢܬܐ ܟܣ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ، ܘܒܩܪܬܐ ܪܙܝܐ ܕܐܠܗܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ، ܡܐܝܟܐ ܫܪܝܐ. ܦܬܘܚ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܘܩܛܝ ܩܘܠܐ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ، ܕܫܪܬ ܚܝܘܬܐ ܚܕܬܐ ܥܡ ܡܫܝܚܐ، ܫܢܬܐ ܚܕܬܐ، ܫܢܬܐ ܕܫܘܚܠܦܐ، ܪܚܩܐ ܡܢ ܡܩܪܨܘܬܐ ܥܠ ܐܢܫ̈ܐ، ܪܚܩܐ ܡܢ ܚܝܘܬܐ ܕܙܢܝܘܬܐ، ܪܚܩܐ ܡܢ ܟܪܒܐ، ܗܘܝ ܒܫܠܡܐ ܐܝܟ ܡܨܝܬܘܢ ܥܡ ܟܠ ܒܪܢܫܐ. ܐܢܬ ܘܚܕ ܒܪܢܫܐ ܠܐ ܝܬܘܢ ܒܐܬܝܐ ܠܚܕܕܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܡܥܢܝܐ ܣܢܝܬܘܢ ܚܕܕܐ، ܘܠܐ ܝܠܗ ܕܫܡܢ، ܣܒܒ ܟܠ ܚܕ ܠܗ ܬܚܡܢܬܐ ܕܓܢܗ. ܐܢܬ ܠܐ ܡܨܬ ܡܪܕܬ ܠܗ ܟܠܗ ܒܪܢܫܐ ܐܚܘܢܝ، ܐܝܢܐ ܫܠܡܘܟ ܠܐ ܩܛܥܬ ܠܗ ܡܢܗ. ܚܙܝܬ ܠܗ ܗܡܙܡܬ ܡܚܒܪܬ ܕܪܬ ܫܠܡܐ ܐܠܗ، ܠܐ ܝܠܗ ܡܥܢܝܐ ܠܐ ܝܬܘܢ ܕܡܚܬ ܫܡܫܐ ܡܢܗ. ܐܚܟܝ ܫܠܡܘܟܘܢ ܗܘܐ ܥܡ ܚܕܕܐ، ܕܠܐ ܦܐܫ ܟܝܢܐ ܘܟܪܒܐ ܓܘ ܠܒܘ̈ܬܐ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܡܢܕܝ ܐܢܢܩܝܐ. ܟܠܗ ܪܥܝܢܐ ܕܒܪܢܫܐ ܠܐ ܝܢܐ ܡܐܝܟ ܚܕܕܐ. ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܩܪܒܢܚ ܡܢ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܒܐܘܪܚܐ ܕܬܝܒܘܬܐ، ܐܘܪܚܐ ܕܪ̈ܚܡܐ ܝܠܗ ܘܬܪܥܐ ܦܬܝܚܐ ܝܠܗ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ. ܘܥܕܢܐ ܟܪܝܬܐ ܝܠܗ، ܘܛܘܒܐ ܠܕܗܘ ܕܗܘܐ ܪܥܝܫܐ. ܛܘܒܐ ܠܕܗܘ ܕܗܘܐ ܒܩܪܝܐ ܡܢ ܟܬܒܐ ܕܐܠܗܐ، ܘܡܠܘܦܐ، ܘܡܚܘܝܐ ܓܢܬ̈ܐ ܨܗܝ̈ܐ. ܛܘܒܐ ܠܕܗܘ ܕܗܘܐ ܨܠܘܝܐ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܥܕܬܐ ܘܣܢܝܩ̈ܐ ܘܡܣܟܢ̈ܐ. ܛܘܒܐ ܠܕܗܘ ܕܗܘܐ ܨܠܘܝܐ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܚܛܝ̈ܐ ܘܐܢܫ̈ܐ ܒܚܝܐ ܓܘ ܚܛܝܬܐ ܘܡܠܘܦܐ ܘܩܒܘܠܐ ܪܕܘܦܝܐ ܒܘܬ ܡܫܝܚܐ. ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܝܠܗ ܝܘܡܐ ܕܫܘܚܠܦܐ ܘܪܥܫܬܐ، ܫܢܬܐ ܚܕܬܐ، ܬܚܡܢܝܬ̈ܐ ܚܕ̈ܬܐ، ܚܝܘܬܐ ܚܕܬܐ. ܡܘ ܒܥܝܬ ܝܐ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ؟ ܡܘ ܒܥܝܬ ܐܡܪܬ ܠܢ ܩܐ ܕܐܝܐ ܫܢܬܐ ܚܕܬܐ؟ ܗܕܟܐ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܓܘ ܩܦܠܐܘܢ 12، ܪ̈ܗܘܡܝܐ، ܒܐܡܪܐ: ܦܪܦܘܠܐ ܝܘܢ ܒܝܘܟܘܢ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܒܪ̈ܚܡܐ ܕܐܠܗܐ، ܕܡܩܪܒܝܬܘܢ ܦܓܪܘܟܘܢ ܕܒܚܬܐ ܚܝܬܐ ܘܡܩܘܕܫܬܐ ܘܡܩܘܒܠܬܐ ܠܐܠܗܐ ܕܝܠܗ ܣܓܕܝܬܘܢ ܠܗ ܪܘܚܢܐܝܬ. ܗܕܡ̈ܐ ܕܦܓܪܢ ܝܠܗ ܒܛܠܒܐ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܐܕܝܘܡ ܕܗܘܝ ܡܩܘܕܫ̈ܐ ܘܕܟܝ̈ܐ ܘܠܐ ܡܦܠܘܚܐ ܗܕܡ̈ܐ ܕܦܓܪܢ ܩܐ tattoos ܘܩܐ ܙܢܝܘܬܐ ܘܩܐ ܡܩܪܨܘܬܐ ܘܩܐ ܚܪܒܐ ܘܩܐ ܓܢܒܘܬܐ ܘܩܐ ܦܘܠܚܢ̈ܐ ܚܪ̈ܒܐ ܘܒܝ̈ܫܐ. ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܝܠܗ ܝܘܡܐ ܕܚܘܕܬܐ، ܝܘܡܐ ܕܬܝܒܘܬܐ. ܠܐ ܡܨܬ ܗܘܬ ܬܪܝ، ܝܐ ܡܘܚܒܐ، ܝܐ ܐܚܘܢܐ. ܚܕ ܥܕܢܐ ܓܪܓ ܗܘܬ ܚܕ، ܓܪܓ ܕܡܬ ܠܡܪܘܟ، ܗܘ ܕܝܠܗ ܚܕ، ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܠܐ ܡܨܬ ܦܠܓܘܟ ܗܘܐ ܣܛܢܐ، ܦܠܓܘܟ ܗܘܐ ܡܫܝܚܐ. ܠܐ ܡܨܬ ܦܠܓܘܟ ܗܘܐ ܚܫܟܐ، ܦܠܓܘܟ ܗܘܐ ܒܗܪܐ. ܠܐ ܡܨܬ ܦܠܓܘܟ ܗܘܐ ܢܘܪܐ، ܦܠܓܘܟ ܗܘܐ ܬܠܓܐ. ܓܪܓ ܗܘܬ ܚܕ، ܝܢ ܩܪܝܠܐ، ܝܢ ܫܚܝܢܐ، ܝܢ ܪܘܚܢܝܐ، ܝܢ ܦܓܪܢܝܐ، ܝܢ ܒܡܫܝܚܐ، ܝܢ ܩܐ ܣܛܢܐ ܪܝܓܐ ܘܦܠܚܐ ܒܝܫܐ. ܗܕܟܐ ܒܩܪܝ ܠܘܟ ܡܪܢ ܝܘܡܐ ܐܚܪܝܐ. ܪܥܘܫܘܢ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܘܥܕܢܐ ܝܠܗ ܕܫܘܚܠܦܐ، ܫܢܬܐ ܚܕܬܐ، ܫܢܬܐ ܕܩܪܒܢܬܐ ܡܢ ܒܝܬ ܡܪܝܐ، ܫܢܬܐ ܕܬܝܒܘܬܐ ܝܠܗ، ܫܢܬܐ ܕܚܕܬܬܐ ܕܓܢܬ̈ܐ ܘܠܒܘ̈ܬܐ ܘܬܚܡܢܝܬ̈ܐ ܘܫܘܚܠܦܐ ܓܘܪܐ. ܠܐ ܩܐ ܕܐܢܝ ܚܝ̈ܐ ܐܚܟܝ، ܐܠܐ ܩܐ ܚܝ̈ܐ ܕܝܢܐ ܒܐܬܝܐ. ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܗܘ ܕܩܡ ܙܒܢ ܠܢ ܒܕܡܗ، ܗܘ ܕܩܡ ܙܒܢ ܠܢ ܒܕܡܗ، ܐܚܪܢܐ ܐܚܢܢ، ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܫܠܝܚܐ، ܐܚܢܢ ܠܐ ܝܘܚ ܕܓܢܢ، ܐܚܪܢܐ ܕܡܪܢ ܝܘܚ. ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܥܕܢܐ ܝܠܗ ܘܬܪܥܐ ܦܬܝܚܐ ܝܠܗ. ܩܡ ܟܐܡ ܬܪܥܐ ܘܒܟܠܚ ܬܩܬܩܚ ܥܡ ܕܐܢܝ ܒܬܘ̈ܠܬܐ ܘܐܡܪܚ ܡܪܢ ܦܬܘܚ ܐܠܢ. ܩܡ ܟܐܡ ܬܪܥܐ ܕܬܝܒܘܬܐ ܘܒܚܪܩ ܠܢ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܒܟܪܒܐ ܕܝܠܗ ܒܐܬܝܐ. ܩܡ ܕܐܬܐ ܓܢܒܐ ܘܓܢܘ ܠܗ ܓܢܢ ܘܐܚܢܢ ܠܐ ܝܕܥܚ. ܩܡ ܕܡܟܚ ܘܐܚܪܢܐ ܠܐ ܪܥܫܚ، ܕܗܘܚ ܗܙܪ. ܡܪܢ ܐܡܝܪܗ ܗܘܝܬܘܢ ܐܝܟ ܪ̈ܓܘܬܐ ܕܗܘܝ ܒܣܦܪܐ ܠܡܪܐ. ܒܩܪ ܓܢܘܟ ܝܐ ܐܚܘܢܝ، ܘܒܩܪ ܓܢܟܝ ܝܐ ܚܬܝ، ܕܡܓܕ ܒܚܝܐ ܝܘܬ ܐܝܟ ܕܗܝ ܡܗܘܡܢܬܐ، ܝܢ ܡܗܘܡܢܐ ܕܒܣܦܪܐ ܝܠܗ ܠܡܪܗ، ܕܐܙܠ ܕܐܬܐ ܘܫܩܠ ܠܗ ܡܢܗ ܩܐ ܒܘܣܡܐ ܕܠܐ ܦܪܩܬܐ، ܘܚܝܘܬܐ ܕܠܐ ܩܝܣ، ܠܐܬܪܐ ܕܠܐ ܝܠܗ ܦܝܫܐ ܡܛܘܪܣܐ ܒܐܝܕܬ̈ܐ ܕܒܪܢܫܐ. ܨܠܘ ܒܘܬ ܚܛܪܝ، ܐܢܐ ܪܓܐ ܒܛܝܠܐ. ܡܪܢ ܗܘܐ ܥܡܘܟܘܢ ܘܢܛܪ ܠܘܟܘܢ ܗܕܝܐ، ܟܠ ܙܒܢܐ، ܘܗܠ ܐܒܕ ܐܒܕܝܢ. ܐܡܝܢ.